Krak salo sak sakni Bidhan Sabha amchaio Chongmarini pirmungo ongkhorkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. A salo borokni workers rokno twiwi Agartala Pur Nigamni 23 nong ward amchaio nogo nogo thangwi pirmung khlaikha montri okra. Krak salo sak sakni Bidhan Sabha amchaio Chongmarini pirmungo ongkhorkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. A salo bodolni workers rokno twiwi Agartala Pur Nigamni 23 nong ward amchaio nogo nogo thangwi pirmung khlaikha montri okra. A salo Chongmarini pirmung khlaimani jora hasteni montri okra sakha, hakotorni montri bokhorok Narendra Modini sakao puito tongo hasteni lukurok. Hasteno teibo phan gwnang tei kwrak hai tisanani naharmungo samung khlaiwi tongo hapang. Abo bai jotono khatungjak hasteni lukurok. Abo hai samung kaham khlaimani bagwino bwskangni Chongmario teibo kwbang vote manwi kwplai wngnai hwnwi sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. ভোটের লেগে আবার আইলাম। মানুষের যে আস্থা আমাদের উপর আছে, মোদিজির উপর প্রচণ্ড আস্থা। মোদিজি যেভাবে দেশকে সুরক্ষিত রেখেছে, আর বিশেষ করে যেভাবে জলের কথাই বলুন, বাড়ির কথাই বলুন, সব জায়গায় প্রাইম মিনিস্টার আবাস যোজনা থেকে শুরু করে পিএম কিষাণ সম্মান নিধি থেকে আরম্ভ করে সব দিকে যেভাবে মানুষের জন্য উনি কাজ করছেন, আমাদের সরকারও, ত্রিপুরা সরকারও সেই দিশায় কাজ করছে। মানুষ খুশি। তো তবুও কাজের শেষ নেই। তো আমরা চাই যে এখানে মানুষের যেসব কথাগুলো বলছেন, কিন্তু বেশ ভালো সাড়া পাচ্ছি, মানুষ খুশি আমাদের কাজে। তো আমি নিশ্চিত যে আগামী দিনে আরও বেশি পরিমাণে ভোট নিয়ে আমরা জিতব এবং 60টা বিধানসভার মধ্যে বলা যেতে পারে যে প্রায় আমাদের 50টার উপরে আমরা আসন সংখ্যা আমরা পাবো। কারণ যেখানে যাচ্ছি আমাদের জনবিশ্বাস, আর রথযাত্রা অলরেডি শুরু হয়েছে বিভিন্ন জায়গায়, আমি বিভিন্ন জায়গায় যাচ্ছি, আজকেও যাব। তো যেখানে যাচ্ছি মানুষের চেহারা দেখলে বোঝা যায় ভারতীয় জনতা পার্টির উপর আস্থা আছে। কারণ এই পার্টি এমন একটা পার্টি, যে পার্টি আধ্যাত্মিকের কথা বলে, আমাদের সেবাই সংগঠন, মানে সেবার মাধ্যমে সংগঠন থাকতে চায়। অন্য কোনো রাজনীতি, এই পার্টি যে রাজনীতির কারণে রাজনীতি করবে, এইরকম না। 365 দিন কাজ করে, কোভিডের সময় আপনারা দেখেছেন কীভাবে ঝাঁপিয়ে পড়েছে। তো সব দিকে মানুষ খুশি। আর এর মধ্যে যারা সরকারি কর্মচারী, তাদেরকেও যেভাবে আমরা ওদেরকে ডিএ বাড়িয়েছি, অন্যান্য যেসব বিভিন্ন যে স্তরের আমাদের কর্মচারীরা আছে, তাদেরকেও আমরা বাড়িয়েছি, ভাতা বাড়িয়েছি। সব দিক দিয়ে মানুষ খুব খুশি, ফিল গুড। জনবিশ্বাস যাত্রা 5 তারিখ থেকে শুরু হয়েছে, 12 তারিখ শেষ হবে। 12 তারিখ। কতটুকু আপনার কানেক্টিভিটি হয়েছে মানুষের সাথে? না, না, খুব ভালো কানেক্টিভিটি। আর মাঝপথে এসেছে, 12 তারিখের মধ্যে তো সমাপন হবে। এবং যেখানে যাচ্ছি, রথযাত্রা এত যে, মানে, শেষ করা যায় না। কারণ মানুষ খুব আশীর্বাদ দিচ্ছে। আর এটা অভিনব একটা বিষয়, যেটা ত্রিপুরাতে কখনো হয়নি। তো এর মাধ্যমে আমরা মানুষের সাথে খুব সহজ সরলভাবে একটা কানেক্ট করতে পেরেছি। Abono karwibo montri okra teibo sakha, 60 achukthaini bisingo 50 achukthaio no BJP kwplai wngnai hinwi. Tei 2018 bisio sal kolokma jora romwi yaksi bodolni yakni yokthani Assam hasteni montri okra Himanta Biswa Sarmani kaisa kotor sinimung tongo. Hasteo agini bai tabukni swkangmungno nugwi belai khatungjak Assamni montri okra hinwi sakha montri okra Doctor Manik Saha. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chinkhora.